Gute Nacht, liebe Leit. Ich sin die Gräf Lenita von Koblenz, net Koblenz von Deitschland, aber Koblenz von Rio Grande Süd von Brasil. Dehem han mir auch immer nur de Hunsrück gesproch und sin frieh dehem fortgang. Meine Vadder hat zu viel Kinner gehat und zu wenig Land, für dass mir all könne druf schaffe. Da ware schon zwei Schwester in Porto Alegre gewest und ich sin noch. Im Tooch han mir geschafft und owends sin mir in die Schul gang. Bis 21 Johr, das Geld, wo mir kriet han, han mir dem Vadder geschickt, für dem mitzuhelfen. Wie ich 22 Johr alt geb sin, dann han ich mich verheirat, han zwei Kinder und vier Enkelcher. Und mein Zeit dohie is zu klein, dann will ich das benutzen für dem André muss ich danke für alles, was der mir mitgeholf hat. Heit kann ich dann schreiwe und lese. Ich konnt immer nur spreche. Und sin auch viel Freund in dem Grupp, wo mir lache und spiele und dun noch weiter spiele und lache, gell? En schöne Gruß für sie all. Lasst eich gut gehen. Bis moie und tschüss.